अरे मांगू काका बांटदार, तूने तो म्हारी आंख फोड़ दी रे गुल्ली से। अरे विशाल भैया, देख जो आज आसमान में सबसे ऊपर पतंग म्हारी जाएगी। अरे रहने दे रे छोटू, सबसे ऊपर म्हारी पतंग जाएगी, म्हारी बड़ी है क्योंकि। अरे बड़ी हो चाहे छोटी, पतंग तो पतंग रे, म्हारी पतंग जाएगी सबसे ऊपर। चल हाँ, देख लांगा की की पतंग ऊपर जाएगी, अपन आगे चल के उड़ाएंगा क्योंकि ये क्रिकेट खेल रहा है और इन्हें भी क्रिकेट खेल रहा है। हाँ, पर देख लीजियो, म्हारी अद्धर जाएगी। हाँ, चल देख लांगा। हाँ, सुन छोटू, अपन यहाँ पतंग उड़ाएंगा यहाँ, है नी? हाँ। अरे रुको, आज दिन सकरात है, आज अपन गुल्ली डंडा खेलांगा। अरे बांटदार, कांई गुल्ली डंडा यहाँ लेके आगो, तू जाके काम कर, दाजी चिल्ला चोट करेगा। अरे भैया जी, मैं नी आधो काम कर आयो, और आज सकरात तो गुल्ली डंडा खेलन दो। अरे बांटदार, वो तो म्हारे भी मालूम है कि आज सकरात है, तू गुल्ली डंडा मत खेले, कोई की आंख-वांख फूट जाएगी, अपन तो पतंग उड़ाएंगा। अरे भैया जी, पतंग वतंग में नी आया मजा, अपन तो नी गुल्ली डंडा खेलांगा। अरे विशाल भैया, यो बांटदार है नी, सही कह रियो है, अपन है नी, पहला है नी गुल्ली डंडा खेल लां, फिर जेका बाद पतंग उड़ाएंगा। चल ठीक है छोटू, तू कह रियो तो गुल्ली डंडा खेल लांगा पहला, पण पहला मैं खेलूंगा। फिर दूसरा नंबर पे मैं। हाँ, तो फिर मैं तीसरा नंबर पे खेलूंगा। और मैं चौथा नंबर पे खेलूंगा। हाँ तो चलो ठीक, ले सुब्बा, पतंग रख अपनी वहाँ। हाँ, ला दे, ला दे, गुल्ली डंडा दे, जाओ खड़ा हो। हटो आगे, मैं अम्मा। हाँ, उचका विशाल भैया। रेडा? हाँ, रेडा, रेडा। मैं कटकम्मा। अरे मैं कटकम्मा रे। हाँ। कटका। नी कटकी। ओए, ओए, कैच आएगो, कैच आएगो, कैच। हाँ, कैच आएगो नी। हाँ। नी लगी, नी लगी, नी लगी। हाँ, एक, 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 एक। ए, नी लगी, नी हाँ, लगी। दो, दो, दो। अबे साले। पिस्टल 50 डंडा। दिया, दिया, हाँ, दिया। हाँ, चलो। चलो। रेडा? रेडा, रेडा। आ, कैच! म्हारो नंबर, म्हारो नंबर। गुल्ली दो, गुल्ली, गुल्ली, गुल्ली। खड़ा हो, खड़ा हो, खड़ा हो। देखो, कैच कर दो अपने हो। हाँ, हाँ। कैच, कैच, कैच। हाँ। कैच, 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 कैच। अरुण को नंबर, अरुण को नंबर। चल, जाओ। रेडा? रेडा। अरे, अरे, कैच हो जाता, छुड़वा दियो अभी। हाँ, फेंको। कटकाओ। हाँ, कटकाओ। ए, नी कटकी। अरे, बच गई यार, थोड़ी सी। ओ, कैच करां, कैच करां, कैच करां, कैच करां। है ने? हाँ, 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 हाँ। एक, एक, नी पड़ी, नी लगी, नी पड़ी। नी लगी। हाँ। रुको, अब मैं कैच करूँगा। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। लेकिन एक सेकंड। ओ रे मांगू काका बांटदार, तूने तो म्हारी आंख फोड़ दी रे गुल्ली से। ओ, म्हारी आंख फूट गई। अरे बाप रे, ना बांटदार ने सुब्बा की आंख फोड़ दी। अरे हाँ यार। अरे बाप रे, सुब्बा की तो आंख फूट गई। क्यों रे बांटदार, वहाँ कुआ पे तो काम पड़्यो, अपनी भैंस को दूध लगानो, और तू यहाँ के गुल्ली डंडे खेल रियो? अरे दाजी, मैं तो इन्हें बांटदार से मना करी गुल्ली डंडे खेलबा सरू, इन्हें गुल्ली से सुब्बा की आंख फोड़ दी। कांई बांटदार, तूने गुल्ली से उन छोरा की आंख फोड़ दी? और थारे से गुल्ली डंडे खेलने की की थी के ने? आज तो थारी सकरात मैं यहीं मनम्मा। अरे भागे कां, रुक जा। अरे मांगू बा, नी खेलूं गुल्ली डंडे। नी, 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 मांगू बा, नी खेलूं। अब नी, नी खेलूं, नी, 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 नी। अरे मांगू बा। तो दोस्तों, आप सभी को हमारी तरफ से हैप्पी मकर संक्रांति। और हाँ, कमेंट में भी हैप्पी मकर संक्रांति लिख के जाना। हाँ।